Temaşevanê Tanî Adirî, gêranî şima dewam o. Ma ewro anî kî Amed de, navçeyê Gil de, dewê Selman de. Ma amê tîya, aş zimistanî yo, ma bone, miletê ma çi kar kena, wextê ne senî vîyareno, ma pîya bê ser ekranê şima. Temaşayê ma Tanî Adirî, Tanî Adirî îro nika Amed de, ma nî kî navçeyê Gil de, dewê Selman de. Ma amê, Xal Hecî ma dî. Xal Hecî, merheba to rê. Merheba. Nameyê to bi xêr? Hüseyin. Xal Hüseyin, senîn î? Baş, Allah razî bo. Çi ez şinî ku dewe de şima se kenê, zimistanî? Wala de ma betalî. Betalî. Ma se kê? Îş çin o. Ti hema zî kar kenî yan ti kar ra koy zî? Yo, kar ra kewte, 80 serre emrê min o ya. Ama em dewê to. Hema nêsenê, 80 ti nîşan nêdanê. Nê, nê, wala. Ama de ciwan ma xo serê. 83, çar serrî emrê min o. Öyle mi? Ha. Şima to verco se kerdin, gava to xebatê bî, ti... Verê ma kelek kerdî, berdî, îzin berdî Diyarbekir, an çi wasanim. Şima kerdin serî aw berdene? E, ma meşkî viraştene. Wenaynê ma ley panaynê, antini ber Diyarbekir. Şima çem çem berdene? E, çem çem. Serî awê çem ser. E, e. Dicle ser. Tamam. Şima berdene hetan Diyarbekir. E. A wext baraj çinê bi? Nê, nê, baraj çi? Baraj en çend ser biraz. Senî şima çend saete resêne Diyarbekir? Vallahi aw zaf bibîne, heya 4 saetî ma şîne. Tira bê heya nêmê rojî ma şîne. Şima na sele viraşta, şima eşne ser o. Lena ya, aka aka çi esta ya. Hani, aw sere gere namî çi yo? Botî. Botî, gemi. Awa, he. Ma ley panan ya, ena o anteni 4 tonî zî ma wananî. 4 tonî. He. Şima berdêne, rotêne uca? E, ma ber Diyarbekir rot. E, a wextî, yanî, karê hemine o ser bi? Aw, aw, se bir şey çine. Gava şima amêne, şima senîn amêne? Wala, ma linga rê amêne. Binî gan. E. Çend saete şima amêne tiya? E, wala da ser siba vecîyanî, heya taştarî, bad taştarî amîne. Amane resen tiya. He. Ava senî bi tiya, hiçî koy do, yanî şima senî kerdine wê dewe de? Ya ma îzin berdî rotêne. Tamam, îzin to berdî rotêne, to hor çi girotêne Diyarbekir to? Ça, elbise girotêne, her şey mi girotêne. Kinc minc girotêne? He. Şeker meker. Her şey, her şey. Sabun mabun, her şey. Evet. O genim menu şima se kerdin, awa? Eke ma gore be xo ra ramitini. Gore ramitini. Gare. He. Giranî de, dewe çi ser mesela xebatê yo? Genim ramenu, çi estê? Genim, mercuma ramitini, cew ramitini. Gore be xo ra erdê ma tikî kî biya. Nika şima o kar kenî ya nê? Eko ma niştî ki. Kar kewtî. Ti kar ra koy, laj macî to estî? Yanî kar kenî ya nê? Laj Diyarbekir, ew te çinî. Jû tiya nêmaneno. E. 80 serre de çi, senî bi dinya, senî to diye, senî emir şi? Diyar, ava qey ro ey ro, siba ayek şî ma vîr nînî. A emrik şi, ma vîr nînî, ma van qey ma kama newe dekewt dinya. Hema, hema ez ti van kitama qijkekî. Zerre derbaz nêbeno, nêbeno kale. Nê, wallahî. Nê, şey nêbeno. Niyet tam xo ciwan ra hesibneno, fakat qawet şino. Zerrê merdim ciwan o ama. Teber hizî şiyo. Tamam apo, kê tamam bo. Allah razı olsun. Xatirê to. Hadi, hadi. Xalacî, qewet bo. Xêr amê, Allah razî bo. Xêr mîyan de, merheba to rê. Merheba, tu me ses... Sen sekin. Hicî, hicî boy xo bide, boy xo bide. Senîn î, durum senîn o? Baş, Allah razî bo. Tu mardime çarnênî. Ha. Hênî avana varan varo, vore şîya, hênî wextî mardumî ti kenî. He. Durum senîn o, çi eşî? Baş, Allah razî bo. To semerin eka Ma roşna ser. Semer, bê semer nêgêren. Bê semer nêgêren, aw zî He. Semerin aw şina ware. He. Çi eşî en hemen wexte, hiç en kar zehmet o, yanî? Kar zehmet, kar rahat beno. Kar rahat çin. Zehmet o. Ti hênî hema xo ser teşkenî biçarnî. Daha ma îdare kenê. Îdare. Hêdî hêdî şinî yenî. E, hêdî hêdî şinî yenî. Şima tira mardum nê? Ya meyê qante? Ma manê lox. Lox. Gundor. Lox, gundor, mardum. He. Şima ne kera çarar da? Ma viraşta mi. To bi xo viraşta? Mi viraşta. Çend ser yanî kera to viraşta? Eno 20 ser vêşêr o. 20 ser? E, vêşêr o mi viraşta. 20 ser zêdetir to viraşta. He. To kerê Amed ra ardî, to dewe ra viraştî? Bi de dew mi her cora ma ardî pey, en cora ma ardî viraştî. To bi xo viraştî yan westa esta? Destanê xo viraşta, destan. O abunê ona zen ke vira mi viraştî sorsena. Yanî to hunerî esta, hiç sanatî esta? Lazim o hunerî be kar kemî bî. To verco hiç çi viraştî kera be? Ha, mi viraştî. To lo Yanî viraştî. Bîr kendo to resena bin 4 metre vacet bet bu. Aw te de yakam. Ha, to em dî dî. O he, zê o ki o. He, he. Hewen o ki. He. Şima tere Hem genim koy. 4 metre anana, 4 metre anana, 4 metre zî xorînîya jî ha. Kerra mi kende bedava. To bi kerra kende? He, çawkîtir. Evana to, gava to bi kerra, ti başka çike virazenî yanî? Westatî de. O da dedi, en dês mesî mi. Bu dêsî bana ken dêsî viraştî, osta bî. To dês viraştî. Ti kam ra musê dês? He? Ez eke dewicî ma osta bî, ez yine musa. Tiya kerê zafî? He, kerê zafî da, to ra senî kerê zafî. Derdora me kerê ya. Verco şima çi kar kerdine, xêr cî? Verî ma cit kerdî, palî kerdinî. En kar ki ma hema zey kar kerdî. Hema zey kar kerdî. He. Dinya senî be, yanî verco senî be, nika senî na? Abi, verî hîne weş. Verî daha weş o. He. Ver daha rind bi. He. Ma amê ju amir qisey ke ve ma hîzim be, kolî berdine Amedî. Ay, ay, xo zaten kelek şima be de Diyarbekir hadi. Kene ser kele Çekî berdine. 4 tonî ma yew meşka şişirmiş ke de meşka onanî ber Diyarbekir rotin ma. Meşkî çermî bi yan? Çermî ke heywana bizan meşnam. Meşnam. Şima Ma viraşî şişmiş ke de. Evet. 80 heb. 80 heb meşkî. pira bes de darareydir. Ma îzim wananî 3-4 tonî, ma wananî be Diyarbekir rotim ame. Be rotim ame. Devamlı ma o iş kerdî. Hiç ma ayo. Kar şima o be. He. Şima her roj şîn amêna yanî? Ma hefte di re şîn am. Hefte di re. He. Diyarbekir şîn be rot de diyar çend kilometre ma aw rot şîn ya. Çem ser şîn. Çem ser. Gava meşkî nêtaqîne yanî? Cao taluke bîne meşkî derabsan taqanî. Gava taqîne kolî nêkote mîyan awî? Kolî re bîne tê de qelmîyanî de kewtî bin şver şînî. Ra de bî ta gunanî pozmîşînî ma de kina viraştî ne wara de kerî onan. Îzim wananî berdî. Yanî şima zaf kot mîyan aw, kolî zaf aw de şî yanî? Sara bî şînî, ra bî nêşînî ama. Evet. Gava cemed virazîyene zimistan şima se kerdêne? Cemed virazîyene zor serd ke xiflîyenî. Awa şima hîna şîne yanî? He. Mîyan awe de o. Ma devamlı şînî, devamlı. Ma xem nêkerdêne ma. Ma genc, ma xem nêkerdin. Xo ser bî. Eh. Şima tena zimistan nîşna, yanî ser û diyes aşma şîn amêne? Ma 6-7 aşmî ma şîn amêne. Şîn amêne. Bînî ger ma wananî. Şima, muşterî şima Diyarbek de hazir bi? Pêro hazir bî. Heme hazirê bî hocam. Eh, pêro hazir ma rotî. A wextî Diyarbek senî bi? Diyarbek weş bî, ege daha zaf. Qerebalix bîya, zaf weş bîya. O bî û suk û pîl hîn bî girde. Dewe, ene dewe çend ser tiya esta, dewe çend xane yo? Valla dew 50 xane est, 50 xane, 54 xane esta. 54 xane. Verî tay bîya ko vêşî bîya. En çend ser dewe Selman tiya esta? Valla en nêzana, rewna esta çi zana, valla en nêzana. Nêzanî? He, eskî zamanlar ne nêzana çend ser. Tiya ra Gil çend kilometre o, çend zaf nêzî? Valla tiya ra Gil van de ling yayan, ma saet û nîm şonî ver. Bi lingan saet û nîm? He. E, nizî ya. He. Şima lazimatî şima bê, şima şîne Gil de şima ardine ya şima Amed ra ardine? Lazim diye giran bin ma şîn Diyarbekir oraya, ama pêro Gil ben, şonî Gil ben. E, baş xal Hecî. Tor qewet bu. Allah razî bo. Ma hiç tiya ke edim ker qisum o ye. Şîn, şîn efendim. To rê qewet bo, hadi. Xatir bi to. Allah razî bo, uğur bo. Sağ ol. Sağ ol. Dayê, merheba to rê. Merheba, merheba, çima ser. Çim weş, dayê, seyîn a, rind a? De kera baş a, vêrena ya, ixtiyarî ya, aha. Ixtiyarî ya. Ha. O vêre vera roj de tîj vejîya wa. Ha, wele tîncî vêjo ma qalî, ha, tîncî vêjo ma qalî vêr tîncî ra roj. Nê, zimistan tîjî qîmetlî ya. Ha, wele tîncî qîmetlî ya. Tîncî de roj weş bo qîmetlî ya. Serd bî, şilî bî, ma şûn de goy pey berî sobe dekenê, ma germ nêbenî ya. Kolî molî zî estê yanî? Çekê ma çin o. Kolî şima nêardî emser? Nê, ma tê kor kerdî. Ma nîştî qaytekî, ma yextîyar bîyê, donu kalik tenê, ma nîştî qaytekî. Şima xwu rê peyda kerd, kîye de estê yanî emser? Çi? Kolî, kolî, hêzîmî. Hêzîmî? E, hêzîmî bîna, hêzîmî ma, ay gedê ma ma rê ardî. Gedê ardî. Zimistan ke şima se kenê dewe de? Zimistan ma çekî nêkenê, ma sobe dekenê, vewr varo ma vana ruwenê, ma vana çarnenê û ma sobe dekenê, zere de roşenê. Ma ê vêşêr çekî nêkenê. Şima amnan se kerdêne dewe de? Amnanê ma palî kenê, ma sevale kenê, ma cêna kuwenê, ma xele hewananê. Şima hema zî kar kenê? Ma hema zî kar kenê, eka bîçer mîçerî vecîya, bîçerî çînenê, ma nêçînenê. Verco şima seyîn kerdêne? Verê ma çînaynê, ma palî kerdê, ma şîn derzey pironanê wegrotê, berdê vistê cêna ser, û ma pey gaya hol kerdê, ma top kerdê, ma top kerdê, ma pey malê vay daynê û ma barê. Pey malê eştê hewa? Eh, ma pey malê vay daynê, vay daynê, vay daynê û ma dekerdê cuwalanê xo ra wenaynê. Cew mendêne, genim mendêne. Ma genim ardê, simer şînî wêra vindetê. Ma genimê xo ardê ke, ma behdê şînî simerê xo zî dekerdê, ma hera rêd kiriştê. Şima bi heran zî bar xo ardêne kerdêne? Eh, ma barê xo zî bi hera rêd wenaynê, ardê banî ser o vistê, sira mûn û war kerdê û ma roniştê. Û şima genim xo zî berdêne areye? Ma na ra kerdêne arda? Eh, bînê we arişê ma qedîya, ma arde kerdê torba, herî wenaynê berdê tehnaynê, kerdê ardê, ardê elawitê, pewtê binî ma daynê tenûr. Tenûrê şima de, şima ardan berdêne gil? Ma berdê gil tehnaynê, ma berdê sûk tehnaynê, ma benê tehnaynê, hema zî ma benê wê. Hema zî benê tehnanê. Şima hema zî genim xo virazenê yanî? Ma hema zî genim ramenê. Ma hema zî ramenê, bîçer amnana yena çînena û tehnena, xwu rê tehnena, dekenê mantoranê verî ver rokenê, ma zî anê zerre. Zaf, zaf rind. Yanî tekê merdim hema zî estî, hê zerê dewe de genim zî nêramenê. Nê wila ma xwu ramenê. Ma gedê ma teberayê sûkî de naşt taşt, ma sebed jîna xwu rê ramenê, ma vanê wa. Gava ti şina sûk, ti nan sûk wena, to rê o weş? Ez nan sûk nêwena, nîşta nan sûk bora. Ez xwu rê nanê xwu wena. Ez etera şona xwu rê nan tenûr xwu rê bena, wêra wena, heya yena kîye. Gava şina sûk zî ti nan xwu tîya ra bena? Ez nanê xwu kîye ra bena. Ez nîşta nan sûk bora. Win gedê vanê, ro vanê ma to rê berşo, ez vana nan sûk ez nêwena. Ez nîşta bora. Nanê xwu rê nan esle nîşta bora. Zaf rind kena. Ti hema zî eşkena, yanî tenûre merûre ti nan pojî? Wina meke, ela û to zeka gavna tenûr de fînena pojena. Gavna nan pojena, ne? E. E, rind. E, wila ez pojena. Keynatî şima se kerdêne gava ti? Keynekî? Eyn keynekî dêne ma şînê ro aw. Ma awa ma de çinê bî. Aw eka me zerre. Verê ma şînê herê tenkey ardê ser naynê, ma herê xo şînê ro. Ma ro ra to daynê û ma de heranê xwu wenaynê ardê kîye. Ma kom viraştê, ay kinê xwu binê ay koma de ronaynê ke, awa ma qedîyaynê ma gilan şînê ro. Şima şînê ro, şima aw ardêne? E, ma şînê ro ra aw ardê, aw çinê bî. Etya barajeka ne 10-15 serr o baraj virazîya û awa ma arda zerre. Ceyran cêko emeya, aw zî emeya. Aw zî emeya. Wextê ceyran çinê bi, nika senî, a wext senî bi, gava ceyran bi daha rehetî ya? Daha rehetî ya, lawî rehetî de ma ne çilay pananê, ma ne çî kenê, ma xwu rê ceyran a. Nika mangê zî estî yanî, şima kenê weye? Mangê ma weye kerdê, ma ditê, ma masnaynê, ma nîrtê, ma kerdê toraq, ma kerdê ron, ma ron rotê, ma toraq rotê. Eka ma êdî yextîyar bî, ma çîyêk qayte nêkenê. Nika o kar zî. La, awa zî kar zaf. Ha. A çaxa zêd bi, eka zêd nîyo. Eka de zêd nîyo. O kar heme to ardêne ca? E, wile mi heme karê xo kerdê, mi ardê ca. Mi deh bî, deh bî veyve kerdî, yew misqal mi ser o nêvindetî, pêro ca bî şî sûk. Ez têna gilana tîya menda. To, yanî to, şima ciwamêrdê xo şima veyve kerdê. Eh. Şima perey xo zî genim roti? Eh, ma çi roti, ma xo rê perey xo roti, ma xo rê pey mesrefê xo kerd. Kerd, ne? He. Zaf rind. Wele ma xo rê pey mesrefê xo kerd. Ma nêdanê cî. Eka gilana ra ra yenê ma ro benê, de ma êdî yextîyar bî. Eke gava ti yena ver, tiya ver kîye de nişena ro, en tîje de, ver en ber renglî, veng rindik de, yanî çi kun to vîr gava wext ciwantî ti? Verê, enê berî pêro darên bî. Ma eka xo rê pêro demirên kerdî, ma xo rê pêro abirî darên eno way bî. Ma pêro xo rê demir dekerdo, ma xo rê rind kerdî, ma pacey dekerdî, ma rind kerdo, ma zê verên nî. Raşt e. Gava nika ti êta nişena ro ver kê xo de, yanî çi kun to vîr? Ciwantî to kuna to vîr? Ew, ciwantî, la qey ciwantî kî dekona kî vîr, la ciwantî kî nêdekona kî vîr. La kê genc bikera, kê yaşlî bikera. Tamam dayê. Semed vatê to, kê to awan bo. Xatir bi to. Oğur bo. Miqatî xo bi, hadi. En gezi şima, şima ne ro ne gezi? Enê gezi ma ronanê. Ma ronanê, bostanî mîyan ma ronanê, ma xu rê aw danê. Aw wişk benê, ma çînenê bestenê, pê ca ruwenê. Pê tebere ramenê. Kenê pak. Ma pê xu rê hewş mewşa ruwenê, ma pê xu rê meca ruwenê. Tamam, hadi. Xatir şima, qewet bo. Oğur bo, sağ ol. Allah razî bo. Tanî Adirê ma hê dewê Selman de ma gêrenî, zimistan û teber zî hîç çamur û zaf camêr zî verkê xo de vera roj de nişt ro. Ma zî da ber, ma amê zere bî mêvan. Apo, merheba to rê. Merheba, merheba, çima ser. Çima xêr emê, çima ser emê. Xêr mîyan, namê to bi xêr? Qasim. Xalo Qasim, senîn, durum senîn o? Allah razî bo, wela durum nêweş a. Nêweş ê? Eynî wext nêweşî yo. Qelb ra emeliyat zî bîya, nêweş a esas. Derbazî bo. Allah razî bo. Tê dewe cê to rind o, hewa weş tiya. Hemd o ma rê, çok şükür, çok şükür. Vêrena. Vêrena, ne? Vêrena. Zimistan o, şima ver tîje de. Verê tînî ma ronişteyî. Ma rê hîç qisê xo bikerê tu. Ma qisê ma çî xo kedî, ma gawan û şuwaney bî. Ma kolî kiriştî Diyarbekir. Ma cit kerdinî, ena ma. Şima hên se kenê, şima şîne dewar de, şima çi kerdine wê, çi werdine? Ma nan û piyaz zemanê berdî werdî, nan û piyaz. Nan û piyaz, eka nêkun destê merdimî. Nan û piyaz, ma ya var nan û piyaz werdînî. Ma rê zê şekereka, ma çi gonê zê vaş. Ama a wext nan û piyaz tamê zaf bi. Wele zaf. Rind bi. Ma rê zaf bi. Ma şînî ro ver ronişê tikî toraq. Ma vanê toraq, şima vanê totir. Ma zî vanê toraq, ma vanê tantur. Tantur, ma berdî pek, a werdî, nan a werdî, a. Gava şima şîne koy dir, şima şîne dewar dir, şima. Dewar rêdir ma şînî çemî ver. Ma nan û toraq girotî, aw rê werdî. Ma rê zeze şeker. Eyro ci bîyo ki Tam tede nêmendo. Nê, wele tam nêmendo, lezzet nêmendo. Wele bak, az ma goşt nêzanê çinî, ma ke goşt tu rezek ma vaş borî. Tam çike nêmendo. Nêmendo, nêmendo. Zaf raşan. Şima şîne verê çem de çi kar kerdine? Ma heywan berdî verdî çemî, ma heywan berdî, heywan rêdir. Şima heywan berdine uca, yanî. Ser awe. He, ser aw. O masey, masey çinê bî çem de? Ma masey zaf tepiştinî. Zaf tepiştî. O, çemî ma xo rê ti Diyarbekir, çemî Diyarbekir no yo. Çemî Dicle tîya ra şino. Ama nika tîya baraj virazîyo. Eka îde masey çinî, baraj. Verco dewe senî bî yanî? Verco wextî hal dewe senî bî, nika senîn o? Eka verî weşêr o. Yanî rehetîya însanî tede nê, însanetî dîye verî daha weş. Însanetî verî kê pey saxî bîn, ber tênê kê zanan însan, însan soz, soz bi. Eyro ne soz o, ne filan o, ne bêvan o. Xebatê ene dewe giranî çi ser o? Xebatê ene dewe verî kolî ser o bî. Kolî ser bi. Kolî ser o bî. Eka zî kolî yasax kerdo hukmat û xo rê ey xebitê emeklî bî, kê xo roniştê nanê xo nê. Ay, çek çinî. Verco tîya dar ber zaf bi yan? Nê, verî çinî bi. Şima kolî ça ra peyda kerdine? Kolî ma zavî diye çi, pêro mêşe o. Pêro darê mazêr tîya. He. Mazêr salî ma birrenî, kelekan rê berdî Diyarbekir. Kene kelekan berdî Diyarbekir. He. Verco tu dî, dorverê sûr esto Diyarbekir de xuranî. Ber nêbîna, ber girote bi yanî. Ma kolî berdî bar hesay herî wenanî berdî ber girote bi, dinya zelal bîn ber abînî ma hema barê xo berdî zere dorotî ma dayî 2 kaxat û nêm. Yo barê kolî ma dayî 2 kaxat û nêm. Yo barê herî ya? Bar herî, herî. Ma berdî 2 kaxat û nêm danî. A wext sûk zî heme zereyê sûran de bi, teberê sûr de çinê bi. Teberê çinê, çekî çinê bi, çekî ma nêdî. Çekî çinê bi. Nê. Şima uca senî lazmatî xo peyda kerdine? Bi 2 kaxat û nêm girotê ma kîlo sabû, di qalbî sabû girot. Di qalbî sabû girot, tay nan girot, tay şeker girotê, pey pey îdare bînî. Ay 2 kaxat û nêm vera ka 2 mîlyar û nêm o. Gava şima serê sal de şima şina amêne, ma vaja hewa amêne, tofan mofan, şima senê xo muhafaza kerdine? Wele ma zaf zehmet werdî. Ma antê qirax ma girot, efsar meyînî kutî û bestênî, keleke vindetî, sal bîn ma verdanî şînî. Zehmet û karê zaf zehmet o. Zaf, orban emînî, ma fetilanî, ma remanî. Ço. Çi ba, çi Kam, kam nane şima dima şima remêne? Ormancî bî, ormancî. Ormancî. Orbancî. Zerê çem de kitabê xo nêerişkên biresê şima? Ma atê kenar bamsane çirî. Tik ma ra nanî. Ti nîne bi şima, şima ra kolî girotêne? Kolî bi ebra ra girotêne. Ma ya gerek pere bidanî ma vera danî ya zî kolî girotêne. Perê girot ver de. Meşkî zî girot, ya meşkî zî mi azî girot derslerine. Şima ra tena kolî girotêne ya meşkî, heme çî şima ra girotêne? Heme çî girot dest ser ra, heme çî. Her çî dest nayê serê. He, he. Şima verco sanik manik vatêne, gava şima şenikî bî? Estanikî extiyara mextiyara ma rê vatî, ma zî goştaritinî. Çike yenê to vîr sanikan ra yanî? Kim vîrî nîyo la. Vîrî nîyo zêr çi werdo. Derd halê xo da. Wele halê xo da. Tamam hacî, kê to awam o, semed vatê to. Xatirê to, meqatê xo bî. Çima ser. Sağ ol. Razî bo. Sağ ol. Merhaba şima rê. Merhaba abi, senînî, baş î? Baş, şima senînî? Baş, Allah razî bo. Xebat to rê? Eyvallah, Allah razî bo. Se bî şima, seken, çi eşnîko? Îna bu, weşîya to bo ama. Şima seken, motor temîr kenî? La, motor xerabe bîyo. Motor kamî yo? Ên dostum ya. Ê heval to. Erê. Ti seken dewe de, çi eşnîko? Îna bu gazî gêrena ya. Dewe de gêrenî. Ti her gave tîya manenî, yanî şin sûk de? Farq nêken, yo hefte tî, yo hefte sûk, ama şonî yenî. Ça kêfê to wast ucay? Wela o. Ti çi kar kenî? Xebatê to çi ser o? Ez ti kar zî nêkena, ez xebat nêkena. Allah Allah. Îna bik. Ti senîn, yanî ti xwu kên wey? Îna bik kêm ama ewnêne. Kê to yanî ti ra ma zî? Ti dewe de kar mar kenî yanî? Dewar mewar esto, şi heywanî ver. Ti şin heywan ver? Var, em ya. Rê rê. He. Ama eka tu nêşin, zimistan şima şin ya nê? Ara sıra. Ara sıra. Ya. Şima benî ça, heywan zaf benî dûrî dewe ra? Ya, wela ma benî dûr. Qale esta diz. Qale het wet ser, ya, het verî çem ser nê? Ya, ma benî çi ser, ano diyar o. Evet. Ano şima çend saet dewe ra manenî? Ver dewarê xo çend saet manenî? Ya da dewarê ma, ma çend saetî verdî ma verdanê yanî. Dewar tu dê ti, sera de ti, ser sibê benî, ser sibê nîyanî? Ser sibê benî şan danî îşte. Şan danî. Ha. Lawit, buna uca qopê dan tu. Oyna xo ra, motan şanda xo ra gêren. E, wela ma seke ma gere bigere. O dewe de seken, yanî, xêr jî dewar ti çi kar ken tiya? Xebatê esta yanî? Ya da normalde ma şonî tebera şoxulenê ama eke îş çinî ma zî kerdî. Teber çi kar kenî? Wela ma îş harîta kenê, harîta qedasî. Harîta qedasî ro. E, şima pafta mafta ra zî, harîta ra zî, nê? Harîta. E, ölçüm. Jaloncî, ölçüm ez ana. Ez aletçî ya. Da baba de otur jalon bo, çî nêbeno. Aletçî ya. Ez ê de fam kena, mi zor mektebin. Wela weş o, ana gise. Eka kar çin, tu fek tever dewe de ma. Eka, ha, zimistan o kar çin ma ke. Birayê mi, qewet bi to rê. Allah razî bo, xêr ame. Tu akî qedna, to se kerdo? Akû qedî wela. Motorê to ya? E, yanî. Teşken ê çî ma de qise bike, bad pê karo dewam bikerî yanî? Nê, wela ez nîş, ez kara biqina ecelê mi esto, ama gire şo gurê mi esto. Ti çi gurê to esto? Şu an hema romoxa mi wêra pirê çî yo, ez bena bila kena. Ti çi kerd romoxi? Çi esto? Enî kiyed rêxa heywana ma de kenê. Rê heywan de kenê ki ben kenê miyan erdan? Ha. Pey gubre, semedê gubrî pey erd weş bo. Nika ti bad, yanî, ti çi kar kenî pey motor dewe de? Karê xo tekena, sewbî kar nêkena. Kar xo têna? E, mi rê çi lazim ez ay ken. Ti çi kar, mesela, ti çi kar anca pê motorî? Ya da karê kî dew çi bo ez ay kena, sewbî kar nêkena. Ti pê motor çi kar kenî? Ya kar dew cit bena, pey şona ca yena. Pey ca şin yenî yanî. Ha. Hem taksî hem motor. Ha, yanî nizdî mizî ya pey şona yena. Doğrudur. Ti tenê kar xo kenî, erdê xo ramenî? Ha, sewbê ewrî nêranî, merdim merdim a, sewbê ewrî nêramin. E, fam kerd. Hadi qewet to rê. Eyvallah, Allah razı olsun. Gerayîşê ma dewe de dewam a, ê dewê Selman de ma amê, dayê ma dî ma vaj tede qisey bikerê. Dayê merheba to rê. Merheba, çima ser. Çimê şima, namê to bi xêr e? Nazîma. Dayê Nazîma, ti senîn a, durum senîn o? Baş o, Allah razî bo. Şima ke se kenê, zimistan o şima? Ma se ke, ma heywana mîyan dî, ma simer danê der, ma benê yaba, ma anê, ma doşenê, ma mast roşenê. Hema zî zimistan mast esto, şit mit zî esto, her çî? E, esto. Giranîş to ser dewar ser şima, dewar kenê wê? E, ma dewarî wer kenê. Simer xo şima peyda kerdo yan şima tebera giroto? Ma erîna wile. Ma tayê ma û tayê ma erîna. Şima giroto? Êm zî simer. Simer zî her çî. Her çî ma gênê. To êr to wişta wê to se ke ser sibê? Serê siba wişta mi rêx rita, mangey ditî, ma nan werdo. To şit amîn nêkerdi? Şit wile ma hema amîn nêkerdi. Tayê ya? Şitê ma tay wa. Zimistan o ama pêro nêzeya ya. Pêro nêzeya. Nê. Ti çend roj de top kena kena amîn? Ma ro kenê. Her roj to kena amîn? He, ma ro amîn kenê. Ti mast virazena? Ma mast virazenê, ma şit erşawenê ray kenê sûk. Benê sûk de roşenê? He, benê sûk roşenê. Tantur, ma vaj, toraq ti virazenê şima? He, ma virazenê, ma zimistan o, ma eka zaf nê, wesarê ma virazenê. Yanî gava ti wesar de ti virajê, ti semedê rotişî virazena yan semedê... Rotişî rê zî, werî rê zî ma roşenê zî. Yanî qîm keno hem... He, hurdî rê zî qîm keno. Dewar zaf o. Verco senî bi, nika o kar senîn o? Ey verê daha zor bî, eka tikîna rehet bîyo. Tîya daha rehet bî. Meheq tikî rehetî esto. A wext meşkî çermî bî, nika meşkî... Meşkî çermî bî, ma şînê ro aw ardê, ma şînê îzim xo peyşta kerdê, ma sebale kerdê, eka çinî. Eka her çî daha rehet. He, de, tikî rehet bîyo. Wele tikê bîyo rehet ama gilana zorluxiya ma esto ha, ma dewa. Aslında dewe, raşt a, hiç zehmetî ya gorê sûk ra. Esta, esta. Ama merdim ku mesela ti ser sibê... Verê eka vana rehetî esto. Yanî merdim sûk de daha rehet o ama o dewe de daha zî rehet o. He. Çîrî. Mesela tu ser sibê tu işte we tu mangê xo doşu, tu şit xo amî kerdo. Tu xur her çî tu peyda kerdo. He. Ama merdim û sûk de her çî o weno, o erneno gêno. He. Semedê o ku dewe de bu zehmet û raşt a ama daha keyfweş o. Çünkü rencê xo, qarşî rencê xo gêno ma vace. He. Wile de cenî qalî şêrê sûke ya ama dewa daha weş o. Raşt a. He. Gava heme şêr sûk, heme dewe de terk bî, merdim enew çike nişkeno peyda kero xo rê. Yanî işte, gere berîno, gere pêro berîno. Raşt a. Ey dewd bo ma kirîya nêdanê, ma îzim nêerînenê, ma aw heqîca nêdanê ma. Erdê xo ramenê? Erdê xo ramenê, ma rezê xo virazenê, ma mangê xo doşenê, şit nêgênê. Tîya rez estê? He, rez estê. Şima rez çi virazenê? Ma bastêx virazenê, ma helaw virazenê, helawî virazenê. Meşlul filan virazenê şima yanî? Meşlul. Sucuk. He, sucuk, he, sucuk bibî ma virazenê. Ma emre virazenê. He, ma nîzan namî çi se şima. Dimis mimis? He. Dimis ma virazenê. Şima meşlul ra van çi, sucuk ra bi zazakî? Ma va sucuk. Sucuk. He. Ma vanê meşlul, meşlul. Nê, ma va sucuk. Ma va sucuk. Şima her çî tîya, yanî her çî xo peyda kenê dewr de? Her çî ke ser rezê ma der bêro ma vêş û kemî nîyo, ma her çî xo kenê. Bûkî mûkî zî to kenê yanî? He, he, bûkî zî estê. Kar mar musenî? Kenê, kenê. Kar kenê. Bûkî ciya benê, ciya, bûk hetê ma nêvindenê. Ya, wext hene, wext eno, raşt a. La, raşt a, eno. Hê tu da bikerî, wa ciya çi nêbeno? He, ciya benê, wa ciya benê. Tikî hetê ma manenê, ciya benê. Yew di serrî ci qedên, van ma ciya benê. Di serrî ver tu ra manenê. O di serrî de herhalde ti her çî musnena, hema bên ciya. He. Bi xalosan qalan. Xalos, xalos çi nêbe. Tamam, sen vatê to berxudar bî. Hadi, sağ ol. Hadi, xatir bî to. Qewet bî to rê. Allah razî bo. Sağ ol. Bunlar xalos. Dayî, merheba to rî. Merheba, çima se? Çima seyna? Baş, Allah razî bo. Taqraqa dinya vêrena. Taqraqa dinya? He. Taver kî o der niştero ver vera roj de. He. Ti, ere ma hiç qal xu bikere. To se kerd, se nêkerde? La wile de mi palî kerda, mi sebale kerdo, mi cuyênî bay dayê. To rê vaca manga dita, mi bizî ditî. Mi şit germ kerdo. Çi mi ra amo, mi kerdo. Ew eka zî nîştay dî kar bika, tembel bîya, wê qurbanê. Ti nika zî nişero yanî. Eka hîn o kar ku ti kena, kar wa vê bikerê. Ez êdî nîşa veyvê mi çinî. Vê çinî? Ez teyna binê qulabandî. Veyvî ciyayî. Veyvî ciyayî? Ya, eme gedim yew lacek o sukto. Yew o sukto. Gawa ti tiyan nişero çi kun to vîre? Ti çi mijûr bena? La wila de çi vaca yeno mi vîrî. Heme çî yeno kê vîrî de, kê palî kerda, kê sevale kerdo, kê neyse çi karê dinya bîyo kê kerdo, ma şî ro ra aw arda. Ma cuyînî hewa nayî. Ma sebale kerdo, ma îzin wegirota, kirişta. Eke dinya xêr û bêr bîya, emrê ma şo. Eger dinya biyarane, ti vana hine emir nêmende. E, emir nêmendo. La. Zerê cuame, zerê însan senî manen gava? Eyn zerê eynî manen, însan cuan maneno. E, wile de ya şêro nê cuanî û yaşî sey yewnan nîya. Heyfê cuanî ser dîyena pîrî. La. Ti cuanî tu se kerdine yanî? Mi se kerde, çi mi ra minî mi kerde. Mi dinya werdî. Dinya werdî cuanî. Wile şew roj ez xebtîyanî. Şew roj ez xebtîyanî, mi kar kerde, eyro zûra. Sankî o karek to nêkerdo, zê hoyn bi. Na, wile de kar mi hendik kerdo, hendik kerdo. Ma van qey mi kar kerdo zenî halî kewta. Mi kar nêkerdo zenî halî nêkewta. Dewe bê kar nêbeno. Na, wile de dew zî bî, dew zî bî, kar zî bî, kar zî bî, gedê wirdî mi ra bî, yewî çinê bi, ne bisturwa mi bî, ne dayka mi bî etya. Mi wegirotê şinê ro aw, mi wegirotê şinê palî, mi wegirotê pêçekê cûn berdê ya ba. Eka ez dinya bo xêr û bêr bîya, emrê ma şo. Ti wê vêna dewe teber amî etya? Nê wile ez keynana dewa. Keynana dewa? Eynî pî mi kokê ena dew. Tira vat kê Zilfê Eyşik. De bînî ban, ban, yanî çîcên zuwa bînî. Vanê kara Zilfê Eyşik, vanê bêderê Zilfê Eyşik. Eynî ez, yanî zerrê dew ra, feqet aqreba ma pêro kor bîya merdî. Ok şî seferberlik nîyamê. Ok. Şî kotî seferberlik? E. Şî dewro verên. E, kalik malikê ma pêro şî kor bî. Yew pî min û yew ema min û yew dapîra min mendbî. A pî min zî ez ser û nêma bîya merdo. Ema min zî rewêna merda. Îna bikay kokê ma ra tay gedê ema mi estî, ew pî mi ra ez teyna ya. Merdimo ki şî seferberlik, çend camêrd şî? Wellahî ez nêzana, za çax bira çinî bîya de. Ha, kalikê kalkanê ma. Kalkan şî. E, kalkanê ma şî. A çax vatê ma etya nêbî, wenay bi şî bî. Şî kotî, şî Yemen, şî. Şî çî. Şî Qore, şî ça? Wellahî ez nêzana, şî. Deqa şî herb merb. Seferberlik şî herb. Şî herb û o va ça. Yanî kişîyay, nêza se bî, nîyamê. Nêzivirîya, nîyamê. Nê, nîyamê. Fam kerd. Şu an veyvê xo se kerda, wa senî kerdine? Veyvê senî bi? Veyvê ma estora bi. Govend kay kerdê, ew estorî amey ma berdî, makîne, makîne çinî bî. A çax makîne çinî bî. Di rocî roc hewş ronay, govend kay kerdî, lulî cinaynî, erbana kutê. A wext bi erbana dêne pero? Erbana dêne pero, lulî cinaynî, lulî derg bî. Zelevan. Cinaynî, ew veyvekî estor wenaynî berdê. De eka ayn ku êdî dekenê texsîya. Dekenê. Tu camêrd xo şima verco dî bi ya nê? Nê wile ma yewna dî bi. Ay hema di behcê mi tira yeno. Hema ez behc tira yeno. Ha wile mi sera zewcî xo zulm kerd û behcê mi tira yeno. Ez şira canî mi cez kona qala vat. Ega xortê bira no qisik wazena wa bigêro. Ez ne tersena ne şermena, zaf zulm mi kerd. Ha, zulm mi kerd gawra gawra nêkerd. Wele neheqî weş nê, raşt a. Wele gurê neheqî yo. Ama pêrdayîş bibi yanî, yanî dêne pero yanî. Gurê pêrdayîş la wesnîyar mi ser û cenya got şu wîr, bu ke yeno te qoncî canî mi. Sey vatî to berxudar bî. Allah razî bo. Xatirê to. Çima se. Homa şima ra razî. Xatir to. Oxir bo. Hadi, çima se. Allah razî bo. Oxir şima rê. Allah razî bo, şima rê zî oxir bo. Merheba to, xalo. Merheba, merheba. Kotî ra yenî, kotî şinî? Ez lewî vera yena, şuna kîya. Şî lewê to, lewê de çi esto? Wira germ, ma xo germ kerdî. Şima xo da ver roce? Ha. Nika hênî hêdî de ben ser şima şinî kîya ya ma veyşan şinî kîya? Nê, wextê nimajî ma şinî kîya. Wextê nimajî yo. Ha. Çi esto çinî dewe de? Ti wana xo weş xemelno. Qe durû dewcan nêkon ti, taxo ma xo doğra. Ti çi? Heme çî esto. Ti vêşanî vajê, ti mirdbîyayîşî vajê, ti heme çî vajê esto. Dinya de heme çî esto. Dinya de her çî esto, raşt e. Evet. Xusûsî en dew de çi esto? Xusûsî eyro halê hazir zimistan o. Her kes betal o kê xo do. Xoca, merheba to rê. Merheba şima ser. Se kenê, baş î? Baş, şima senî? Ewela şima emey dewa ma bi xêr, şima ser emey. Çimweş bî. Şimdi gelirê dewa ma, mesela, 20-30 ser aver sadece izim sero bî. Yani izim vetê, keleka we nanê, ber Diyarbakir rotê. O cêro zî erebey çênê bî, bi linga reyde meynî. Belê. Heta 1987, Qisqa Barajî, yani Masedana Baraja, Dîcle Barajî virazey. Dewijî ma new des serrî tede xebitî, ayg emeklî bî. Ayg zî, mesela wesayîtê de vêşî bî, însan verê nêzananê şêro mesela şehîra bigêro, mesela xo rê îş veyno. Eyro wesayîtî zaf ê, însan êdî açixguz bîyo, telewîzyonî vecey, mesela Îstanbul, Amerîka çi bo, însan zerrê kê xo, eynî olay pê hesîyeno. Pê hesîyeno. Şimdi dewa ma genel olarak, ekseriyetê jîn emeklî, ay binî zî genc ek aynî zî, kepçe operatorî, bek operatorî vesaire. Yani herkes meslek sahibi yo. Kemî kemî ma nê extiyarî teyna mend, yani extiyarî zî ma, çî, ma emeklî, ma kê xo de roşenî. Mesela şexsê mi bi xo, ez o 36 serrî Devlet Su İşleri sondor olarak, yani şante şefi olarak ez şixulîya. 2003, emeklî bî. AKP hukûmetî ma mecbur kerdî, ma emeklî bî ve emeklîya ma zey, mesela verê bibînî, eyro mi 3 mîlarî ser a emeklîlix maaşî girotî. AKP hukûmetî wexto ke emey, ciko ke emey %2, %3 dana emeklîya ve asgari ücret. Yani, yani uca heq, AKP heq werd yani. Heq îşçiyan werd. Hema zî, hema zî, hema zî, hema zî. Yani eyro mesela 800 veya 900'ün %2'si çend kenî? On sekiz bin. Yani 18 lira. 18 lira zaten mêrde, mêrik yew ra şêro doktor, aw zî şono. Ve mesela bitûnê gelirê, yani vergî, millet ra gêno. Eyro tê mesela yew araba gêna, heqê dewlet çin o mi ra mesela 3-4 mîlarî vergî bîyo. Roşena hakeza, ez yew ban gêna, somedo ke tede roşe, veyaxud gede tede roşê. 5 mîlarî, 6 mîlarî mesela, alim satim vergîsî gênî. Şimdi en vicdansiz ya, mesela eyro Cumhurbaşkanî ma vano, ya ez dîndar a, dîndar. Ya mêrde, mêriko dîndar senî awa beytulmal, yani malê feqîr û fiqarî weno, ew şono şand, açıklamış ke xeberat, mesela giderê ena saraya ke ka viraşta, 400 trilyon. 400 trilyon. Yani 400 milyon. Ki 400 trilyon eski parayla. Millet azizî şona çoplixa ser o, mesela, feqîr fiqara şonî, nan çopî sera top kenî. Aw gek eyro tay însanî tira vanê xelîfe. Yani mesela Cumhurbaşkanı veyaxud Başbakanı. Însano dîndar. Pêxember aleyhîsselatu wesselam vato, yew însan cîranê to veyşan bo, eger pîzê to mirdo, leyse minna, aw însan ma ra nîyo. Yanî aw însan ma ra nîyo, bisilmane nîyo. Şindî, mesela ez fînena teqdîrê Cumhurbaşkanî û Başbakanî ser. Eyro yew genc zaten 20 sene kadar waneno, 20, 20 ra pey eger şêro unîversîte şono, nêşêro zî kêt maneno, dört, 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 dört vesaire. Ha, şindî aw genc unîversîte kazanmîş nêke. Heta 20 serre zî nêxebitîya, aw genc şono çi îş keno. Ha ma vajî asgari ücret rey bixebitîyo. Asgari ücret çend o? Asgari ücret şu anda 949 milyon. 940 milyon aw genc. Eger 500 milyon eyro zerrê Amed id, 500 milyon ra cêr kirya çin ya. 500 milyon kirya bido. 200-300 milyon zî aw elektrîk ara, sifir, sifir, elde sifir. Yanî el însaf, el însaf, el însaf. Ecaba senî aw Cumhurbaşkanı, aw Başbakan zerrê Tirkîye di vanê ma bisilmanî, ew zerrê Tirkîye di vanê ma dîndarî. Raşt e Seyda. Semedê vateyê to berxudar bî. Ma pê keyfweş bî. Allah razı olsun. Kê to awan bû. Şêrê etya zî bonî, etya zî manzara zî. Tamam. Hadi xatir bî. Kê to awan bo, sax bî. Xalacî, qewet bû. Selamünaleyküm. Qewet bû, xalacî. Sağ ol. Senîn î? Allah razı olsun. Baş î. Ma to ta dûrî ra dî, ma va bêrî to kaş bikerî. He. Vanê televîzyonî. Çima ser xêr amey. Çim weş bî. Senîn î, ci de kenî? Allah razı olsun. Wilo ma sekî ma. Xo bidana wa kameraman heval to bancu. He. Wa araq to bancu. To senî zehmetî kaş kerdo? La wilo zehmetî ma çimê xo kerî ma no. Çim xo kerda xebata esta? Xebata. Heta ne kes xebata bîya. Wilo ay xebata cita, enî. Daran ma xebtêne, encilorî. Encilorî nê? Encilorî, miro, hirmey. Enî daha bir darê çavî ma ronay. Ez emeklî bî, ez înî betal a. Ez pey zemanî bivêro. To rind kerdo. Eka wext di cite ti kenî ya, to erd bîyo, her bîya nermin ti? Nê, nê, her bîya ner vaşt ro ama, semedê vaşî ra çi kena, yabancî vaşt ro nêro. Vaş û pek o zarar nêres, tesîr nêkero daran. He, darî çi benî. Ti zimistan tiya manenî? Wilo ez kîya. Tiya manenî? Şuna heywanî ver, şan heywan gê mesela gel bere heywana. Cite vercu şima senî kerdene, nika senî, yanî vercu cite şima pê destan kerdene? Nê, ma pey bergî ramene. Pey bergî kerdene. Ama tiya eka hînî çî çînî, ne bergîrî ma kor kerî gay. Ma pey bergîra ramenê, pey bergîra zêk vato çinê ke ma no desta aşev kenê, vanê wa yabancî vaşt ro nêro. Evet. Ama tiya zî bergîr pê tiya nêbena de, darber zaf. Nê, beno, beno. Beno, bergîr bo beno, pey. Xora doyma bîrî pêro pey motora ramenê, cawk di raşta bo. Enê mi mêlîyo ke mesela bêro mîyan işte şir. Hiç kaş o, yani. Xêr jî ene cite şima çi kar kên tiya dewe de, wexto sên derbas beno? Wellahî xêra heywana vêşêr ma tu kar nêkê. Da 20 hebê emeklî dew da. Ma pêro embazê mi morox bî, hênî sabûne vêşêr ba çî. Ma ena îşî do raşmiş ben, başka çî çîn. Ena namene çi ya? Namena merra mı? Yani merro, merro. Merro. Eno merro kazme o. Şima enî lazmatî xo, şima. Rqana şu tî dost gibi. Re wala vey çay hat şima hadre. Ma roşenê ma de roşenê. Xalê mi, enê mi gur lazmatî şima Amed ra gênî? Amed ra ma gur. Şima uca şinî Çarşî Şewtê de gênî? Vaqe on mîno çi mi gurot. Zamanê ma de gurîş ameno baraj viraştêne ya. Evet. Enê qeynax meynax enê demirî semedo go ayaq basmış go. Enê îyet ya. Pek ne gama pike pake. Tamam xalê mi, semedê vatê to berxudar bî. Kê şima wend tur qewet bû. Hela roş, ma yew çay borî. Ma çe bune kar xo, ma çay bişim. Karê çi mi ben? Çin ot tu bu arada karî ma karê dinya qedêr. Wellahî. Tanî Adirî êro Amed de bê, navçeyê Gil de, dewê Selman de. Ma amê tiya, ma pîya amê ser ekran şima. Dewê zafî verco, qasî 20-30 ser verco, karê kolîyan kerdine. Yanî bi eştene ser şin bi salan berdine, Amed de rotêne, ardêne tiya. Uca lazmatê xo girotêne, ardêne tiya werdêne. Nika badê uca zî, şert şurtî dewê degiş bî, zafî merdimî bilî xo, bilî xo bî, bilî kar xo bî. Îşte genim ramenî, cew rametine. Eka zî xortî semedî ku kar dewê de zaf çinî ku, zafî şin teber de xebetîyenî. Amed de xebetîyenî, co bînan de xebetîyenî. Ma pîya amê ekranê şima, hetan bernamen bîn, bima weşî de, xatir bi şima.